Elder Emeritus Hangkhosiam theigigena hansuang honna hong uaptu tengteng a mi siangthoute, na bawn un Jesu Khrist min tawh kang na vaidawn in itna chibai kang bu masa ahi. Chibai bu chia le khut kitung ahi a, ka khut te gial a um tuatuain chin tung lou ka hi chia chin nei siam ni hangin. A thu a ngaihsut laitu a gel mai hi le zong, sa le gal khotang, inn neite, hattuamte, a tel dingte buaina om lou a, himi program pan thei ta i hi manin a masa in Pasian thupina i pia uh ahi. Lai siangthou khat sim kou a, hun sau lou i zang ding. Korin laibu nihna bung 5 tang 1 a. Tam puanbu i tenna uh, i leitung inn uh suhsiat in um nan le, khuda lamlou Pasian a kipat kum tawn inndet vana i nei uh chi i thei uh hi. Tunin hiai i upa pau, i pau, i pu uh, hattuamte hi in, innkuante hi le, lainatu tengteng in sunna nasatah in na nei ua. Tunin a hansuang i dawn ua, ama theigigena dingin. Lai siangthou i et le, himi khovela puanbu i tenna pen uh leitunga suhsiat hi dingin, suhsiat lou Pasian kungah tangtawn tangtawna i up den theihna ding um, tua mi i Lai Siangthou in a hong kawm ua. Hiai tang ni tang thumna, again, vana i ten chiang un. Tunin hiai i bawn un hiai i pai ua. A khente'n puan a ni thum bang sil um ding, li bang sil um ding, a khente khat sil um ding, puan sil thuap i thei chiat ua. Hiai i Lai Siangthou simna uh, puan sil thuap, Jesu Khrist in tua mi leitunga na tahsa puan sil uh hilou a, leitunga mihing na hi bangbang uh, himi gal lama Pasian in a hehpihna toh a tapa eite tan dinga cross a hong sisa, tua mi Jesu Khrist in van i tun chianga puan sil thuap, itna puan, hehpihna puan, tangtawn tangtawna muat thei nawnlou, si thei nawnlou, lungkham mangbat thuah nawnlouna, dah le ka umlouna, sa le gal tuahlouna, gilkial dangtak umlouna gam, tua mi puan hong sil thuah sak dinga, ama khawldamna hong khawldam sak ding ahi. Halleluiah. Tua mi gingtute i kinepsan uh ahi. Hiai upa pa zong a leitung khualzinna zouvin, a na a sep Pasian kungah a tawldam ta a, a tawldamna munah itna puan sil thuah in, leitunga Adam le Evi khelhna ziaka a si mi tampite a om laia, Jesu Khrist hundamna, Pasian hehpihna vanga himi puan sil thuah, leitunga mite sil thuah loua om laiin, ama kungtungte puan dang sil thuah sak dingin, tua chianga ei ama Jesu Khrist Pasian in ama uniform, ama huang sunga a lenggama a citizenship te kichei dana a vangama Pasian in hong chei ding ahi. Tua mi tunin gingtute in sihna thu a theisiam ni hangin kihamuan leng i chi ahi. Pasian in a thu i kikupte uh i tan chiat uah thupha pian gualzawl sa leh i chi ahi. Himi Elder Emeritus Hangkhosiam theizingna suang i bawl ua. Ei a pantu i sia Laisiangthou i et leh mun tampi ah theizingna suang ana bawl uh. Genesis 35:20 i et chiang leh Jakob in a zi a it mahmah Rachel a hong si chiangin sing khuam khat a la a, a phut a, Ephrath kichi mun, tunin Bethlehem chi'n a hong kiheng a, Bethlehem mun ah Jakob in a zi a sun Rachel theigigena ding khuam ana phut a. Tuni chiang tan dongin tua mi khuam pen Rachel theigigena khuam ana kichi ahi. Tua chiin theigigena suang, hansuang i chihte, hansuang chi in, hansuang honna chi in a min tangpi a pai a. Langkhat lam ah theigigena chi leh zong, hetzingna chi leh zong, a manpha zaw daw chi sim a om. Joshua bung 4 tang 6 tang 7 ah Laisiangthou, Israelte Egypt nuaisiah a Kanan gam pan a hong pai lai un Jordan lui a kan ua, Pasian in Israelte kung ah, a suapa kung ah thu a pia a, siampi dingna mun ah suang 12 la unla, nam 12te, himi lui mihing kan gual hilou, Pasian thupina toh bangmah buaina omlou in a kikan galkai hi chi, a khang a khang na tute tate un, hong piang sawn dingte in, tua mi ka pu ka pate un himi lei kidoh lou a Jordan lui ana kan uh ahi chi a chiamtehna dingin, himi suang 12te na phut ding uhi chi a, suang 12 a chiang ua. Tuni tan dongin tuami suangte om in, i pu i pate'n himi Jordan lui ana kan uh, Pasian thupina zal ana zou uh ahi, Pasian silbawl theihna ana mu uh ahi chi'n, tuni chiang tan dongin mite'n a va ente'n, lamdang sa in, thupi sa in, Pasian silbawl khut nung va mu uh ahi. Tunin himi nuthian leh a inkuanpite'n a pa uh a pasal uh theigigena dinga hansuang kilawm tak a hing bawl uh, a bawl a pat a buaina omlou a, Pasian hehpihna toh sum leh paite, tha leh zung senna tampi ana seng ua, manpha tak kilawm tak in a hong zou ua. Tunin tua mi a honna nei ding i hi uh ahi. Pasian thupina pe kawmin himi suang honna i nei ding ua. Tua zoh chiang leh suang ka hong sim khe ding a, kipahthugenna leh suang latna nei ni hangin, mi chiang tan kei hun hi ding ahi. Nu Ngaithian leh a inkuanpite'n a pasal it tak uh, Elder Emeritus N Hangkhosiam theigigena hansuang ana bawl uh. Tunin kei Reverend T Liankholal in Jesu Khrist minin ka hong ta ahi. Hansuang simna. Ka pa it uh Elder Emeritus N Hangkhosiam, date 25 ha gup, 1950 leh khat piang, date tarik 3 ha giat, 2019 a thupina gam hong na zot san. Tun Phamnua a zua, a zua a ham thuak a, von dei teng ham bang hon huai, zuapa an bang itna pianin dang sa nge. Toupan a hon pia a, a hon laksak nawn ta. Job bung 1:21. Huai siam zua aw, na thai leh na vonte'n nang kon ngil ni uh tuang tung ngeilou ding hi. A ta, a zi Telkhovung Ngaithianching, himi a zite nih a hong kigelh a, tunin doubt lou dingin i kitheisiam dingin i kichial uh, i kitheisau hileh, Nuvung in Anguplou Sanchian leh a banah Ngaithian hong hi a, Phuntu Dongsuan Thang Naulak leh a family te ahi uh chi ding a. Dah chia ko lagin, i neite bang ahilou leh hall ah hi teng ahi leh ama pom dan hi ding, introduction bang hong bawl leh maw. Tuin ken bawl dan ning. A tate, Pauthanching Huaifawp, Nengkhanlian Hangzo, nihna ah, a phamta Paukilian Naulak, thumna ah Dongsuan Thang Naulak, Huaifawp Chinglunkim, tua bang teng Hansuang a kigelh ahi. Thumna i nei ding. Lei leh van leh sunga sum tengteng bawl a, zangaihna mang Toupa tunga tou ka biak uh Pasian, Nu Ngaithian, a tate leh a inkuanpite'n a pasal theigigena Hansuang doh dinga program hun sawt kuam tak, sum leh pai, tha leh zung senga ana buaipih uh. A ni kiguat, a hun kiguat a, a hongkhiatna tan a, hun pha nang tangsah a, hun nang zahsah ta manin ka kipak un, kipahthu ka hing gen uhi. Mihingte na bawl laiin tangtawn, tangtawn a na toh khosa khawm dingin na bawl a. Hinanleh dawimangpa nasep theihna vangin siatna pua in, gilouna a pua a ka um lai un, tangtawn, tangtawn in gilouna toh a dam den sang un, sihna ka bawl ding hi. Tua mi sihna khel lamah Jesu Khrist tungtawna hundamna tangte kei hong hi uhen chi nang na deihtel ahihna, sihna na bawl ta. Tua mi sihna chiamin Belampu ithuai tak, Elder Emeritus N Hangkhosiam in thupina ka theigigena dingin himi Hansuang ka bawl ua. Tunin Jesu min louin hongkhiat, na siampi in hongkhiat ahi ta. Himi Hansuang kidoh a, a lusun thuahtute tengteng nang na Laisiangthou ah Jesu Khrist itna vanga hundamna ka tang uh, leilen banga gilou a, pumkhua silh ua ka um lai un, nang kung ka hong tung chiang ua, nang, nang puansilh hiam, Salem khopi sunga lutte, hundamna tangte, tate puansilh ding hong silhsah thuah ding na hi manin ka Pa un kipahthu ka hing gen hi. Tunin Pa un silhpuan silh thuah ta a, tua mi silh thuah dinga an sia a zi a tate, a tuam mi tanau hiai hong tengteng in ka gingta uh Jesu Khrist a ngat a, nangma lam sui a, nangma deih bang bawl a, nangma kung nei sawm na ding un, himi Hansuang honna program ka zah tungtawn un, hiai hong paikhawm tengteng Calvary Cross silhbawl theihna itna in mimal khat chiatna thu zahsa in chin na panpihna ka ngetsah ahi. Hamuan in lan umpih in lan em in chin na panpihna ka ngen uhi. Himi Hansuang a se thei ahi a, a suse theite lah nangman hon kepbit sah in, tua chia theizingna hong hi a, menu a inkuanpite'n a neih ua, na thupina hong zahtu a ngei zohna ding un na panpihna ka ngen uh ahi. Tuin i Pa Pasian leh i hundampa Jesu Khrist kung a thupina, pahna, vaihawmna tengteng khuh sa in om hen la. A mi siangthou sisan a leisa hong paikhawmte tunga, a bita, Elder Emeritus Hangkhosiam zia lusunna thuahte tunga, lungmuanna, Jesu Khrist zal a kipahna thak te, tu leh tangtawn in noute kung a om zing ta hen. Amen. Lungkhamna gen ta uh. Kikhen nawn lou, kikhen nawn lou ding. Tua bang tua, a kikhen ngei nawn lou ding. Hon bang mai tua nawn lou mang sang, siangthou leh koi. Uk leh uk hui, nuam in i phat den ding. Kikhen nawn, kikhen nawn lou ding. Tua van gam nuam, a kikhen ngei nawn lou ding. Van gam ngaihtuahna hong lungnuam. Au ta mah, na tu tiang, dan nu chin pai le, dan. Ngai parin sak sak lai. A la nai lou aman, phala khat hong sak sak di hisap nawn tak lou ding, petition hun i zoh chiang amah a la zung ding i ko di. In tek lam ten pakpiakna hun i nei ding a, wang in kisuai lou hi ahin, i hei tua di hong zia ngai. Pak tu. Tek lam ten pakpiakna ni la. Oh, no na. I kikhen thang mai lou in, i lam a pai chiat ding in hi, i kingen in kitheisak ahi. Tuin i hun te khakna, session moderator Elder Lalsonglian in hong nei ding a, huai zoh chiang a i hun zou hi mai ding hi. Tuin aman a hun te hong zang ding in hi, i sam ta di. Le, mani umhun seng, mit lo en sin ding in. Kong ngen sin la, Pathien koma lawmthu hril ṭawngṭaina le thangpuina hnina, ṭawngṭaina le. Ṭawngṭai, Lalpa mi lunginsietu le mi hmangaitu, kan khawtlang mi veng i ta. Mimal le kohrana buoina dang um lova hi hi program, eimani chena in thawka buotsai a um ta. Lalpa nangman a hun le hun mi ṭhuoi tlungin, buoina harsatna do le ral le hri le hrai, mi chawkbuoitu khawvela a sipin um sien la khawm. Chuonga mi chawkbuoi um lova, Lalpa hi hi hun program hmang theia kan um leiin, i hming ropui inpakin lawmthu kan hril che. Lalpa hi hi hun kan hmang sunga nangma dit naw ang zawng. Lungril ngaituona kan lo nei le eimani, kan lo chang suol, kan lo thaw suol, kan ṭawng naw dan ding anga lo ṭawng pal dam a lo um a ni chun, i lunginsietna'n mi ngaidam dingin ka hung ngen bawk che. Kan hmaa, Lalpa, thingpui dawn ding buotsai sain a um a. Lalpa chuonghai khawm chu i ropuina dinga dawntu le fatu kan ni theina dinga nangman a thara mi ṭhuoi dingin kong ngen che. Kan sung kan laia dinga natna mi petu ni lova, kan natna anthawka damna mi petu a ni theina dinga, nangma malsawmna zara dawn kan nina kan inhriet theina dingin. Nangman a thara mi thangpui dingin kong ngen che. Chuonghai chu Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen.